Anai dong hiăp tơlơi Jrai. Anai dong hiăp tơlơi Jrai. Tui mơ̆ ră ruai biă hrơi anai. Tui mơ̆ ră ruai biă hrơi anai. Hăng. Samơ̆ Yuan iă anai kơ tăm ngă. Yua kơ lu ƀing phung djuai ania kơ ƀing ta kiăng ta pơdŏng đĭ tơlơi hiăp kơ ta anai, ră anai anai. Samơ̆ tui hăng tơlơi pơmĭn ih anŭn, ih tŏ huĭ hyưt mơ̆n hă? Hơtah tơlơi hiư̆m pă ră anai? Ră anai, tơlơi tŏ huĭ hyưt, yua ră ta ing tơlơi huĭ hyưt, arăng tơlơi huĭ hyưt bơ anai, yua tơlơi ta ing UN yơh. Huĭ hyưt, kơ ta lĕ ta dŏ kơ ta lĕ hă, hă dah. Kơ ta lĕ hơget ta lĕ anŭn, arăng mă krư̆, arăng mă klĕ ta, ta huĭ hyưt anai. Tui anŭn kâo hmư̆ ih ră ruai tơ̆ng tơlơi anŭn gah tơring ih. Či ñu ƀing plơi pla ih, kâo hmư̆ rơtah ñu să gah să ih, ñu arăng mă krư̆ rơma năm čô lĕ. Yua kơ tơlơi truh hơget anŭn? Mă, mă đuaĭ rai hăng ta mă pơn. Lĕ mă anŭn phao anai, phao anai lĕ kơ ƀing anŭn khŏ anŭn. Anŭn hai kâo hmư̆ ƀing ayŏng adơi ta ră mơ̆n. Hmư̆ tin pơ anai lĕ, ayŏng adơi ta, čar anai, tơm brơi, rĭm anai tơm brơi dah. Ayŏng adơi ta đuaĭ rai mă rah glan. Khŏ mơ̆ng tih anŭn tơlơi anŭn, rơma khŏ anŭn, đuaĭ rai yơh. Đuaĭ rai pơ čar Thái yơh, wơ̆t lĕ dơ̆ng. Thŭn tơlơi anai yơh, pơ dŏ Việt Nam tih. Anai wơ̆t lĕ dơ̆ng, wơ̆t lĕ đuaĭ Thái dơ̆ng, anŭn mă rah glan. Mơ̆ng anai pă thâo, pơ Tây Ninh tơlơi pă thâo anŭn, pơ tơlơi anŭn ñăp Sài Gòn tih. Tui anŭn yơh, kơ lĕ ta ka hmư̆ đen ñu, hui ta nao tu, ƀu tu yang mă ñu, yua ñu ƀu găn Sài Gòn ƀu thâo tah. Kơ lĕ mă găn dêh ƀar ƀu nao pĕ đuaĭ anai. Mă ta rai pơ anai hĕ nao pĕ anai, bruă mă ƀu hmâo. Kăn hĕ ta lĕ UN hĕ kăn tŭ jum ta lĕ, mă chính phủ Thái ƀu kăn tŭ jum ta lĕ. Ƀu, ta chính phủ Thái ƀu tŭ ư ta lĕ anai, kăn ta nao pĕ. Tui anŭn mơ̆n jing ñu tơlơi rơngot hning yơh kơ ƀôn sang ta ră anai. Yua dah anŭn, ñu hlak đuaĭ rah glan anai, jing ñu ƀing pôlis ñu mă anai, pôlis Việt Nam ñu mă anai. Samơ̆ ih thâo mơ̆n anŭn tin tức ñu anai anŭn, anŭn ñu dŏ ră anai anai hiư̆m pă lĕ? Ñu dŏ anŭn tăm yăm anai. Kâo hmư̆ lĕ ñu dŏ tăm yăm anai, kâo ba glĕ, tŭm čô thâo ba glĕ. Dah ta, tŭm čô thâo dŏ glĕ pơ sang să anŭn, lĕ pơ sang ủy ban anŭn, pơ huyện anŭn, pơ tỉnh anŭn, kâo thâo anŭn. Kâo pơđin glĕ ayŏng adơi ta, anŭn kâo dŏ pă, dŏ pă anŭn dŏ. Samơ̆ tui hăng tơlơi anŭn pơmĭn anŭn lĕ jing ñu anŭn lĕ mơ̆ng anai tơnap biă mă mơ̆n. Tui kâo pơmĭn lĕ wơ̆t pơ čar tơm ngư ta, lăm anŭn čar tơm ngư ta, anŭn ƀing anŭn phung djuai ania ta anai. Tơlơi truh kơ hĭm hrơi rơmung biă. Samơ̆ wơ̆t kơ ƀing ta mơ̆ng anai tơlơi rŭng răng mơ̆n. Wơ̆t hăng ƀing pơ čar Mi, biă dah hăng tơlơi anŭn ta rơngot hning biă mă mơ̆n. Tơdah ta lĕ anŭn ƀu hmâo ai dai ôh, wơ̆t ih wơ̆t kâo lĕ anŭn wơ̆t hăng abih bang ayŏng adơi ta anŭn. Jing ñu sĭt mơ̆n tơlơi rơngot biă mă mơ̆n. Samơ̆ tui kâo ƀuh anŭn, jing ñu mơ̆ng anai anŭn tơlơi hơdip kơ ta anŭn, lu mơnuih čăm ƀuah kơ ƀing ta. Yua dah anŭn, tơdah ta pơdŏng tơlơi pơhiăp, ñu hil nač kơ ta. Wơ̆t tơdah ta djru ƀing ană ƀôn sang ta tui anai tui adih anai. Jing ñu ta nao pă ta ƀar sang jrao ta wơ̆t hăng prăk kơ ta ñu hil nač yơh mơ̆ hă. Tui anŭn mơ̆n jing ñu tơlơi rơngot hning ta hin ta mơ̆ng ngă lĕ. Ta gir run wơ̆t hăng pơiă yŏng yan anai, anai jing ñu ta lĕ tơlơi hơdip ta anŭn. Tui tơdah lĕ ta dŏ pơ čar Việt Nam, dŏ pơ čar pă pă anŭn, ta dŏ čang hmang tơlơi hơdip ta hiư̆m pă pơanăp tih, ta kiăng tơlơi hơdip ta mơak biă. Samơ̆ tơlơi mơak anŭn lĕ ƀu hmâo mă mơ̆ng tui hlô mơ̆ tui kơ min anai. Jing ñu anŭn tơlơi hơdip ta anŭn yôm tơlơi rơngot hning. Tui iă ta dŏ pơ čar anai anai, jing ñu iă 37, 38 độ C. Biă dah anŭn tơdah lĕ ta toh ao hmâo mơnit mông, tui anŭn biă dah anŭn ta dŏ, tơlơi soh ta biă tui anŭn mơ̆n jing ñu tơlơi rơngot hning ta. Jing ñu pơiă anai anai, iă, hrăm ƀăm yơh, tơlơi rŭng răng yơh, anăp tih. Samơ̆ anai kơ tơ̆ng ih kiăng tơlơi ră ruai mơ̆n, mơ̆ dah iă yŏng hă, hơget, hơget hă, leh anŭn nao rơpu angin hă, hiư̆m pă pơanăp tih hă, tơlơi hơdip ta. Tui anai yơh, tơlơi anai, tơlơi pla ta. Tơlơi pla ta anai, tơlơi hơdip hmâo tơlơi hơget hă, hăm anŭn tơlơi pla ta pơanăp yơh, anŭn sa kơ ƀôn ta, pă hơget hă anai, tơlơi anŭn wơ̆t hăng công an, wơ̆t hăng ƀing mơta. Anŭn kơ čem tuah, ngă năp, anŭn kơ lăi anŭn. Sa apong kơ ƀing gơmơi ră anai anŭn lĕ jing tơlơi mă yơh. Yua brư̆, brư̆ rơnŭk. Yua dah mơmŏn sa čô ñu đuaĭ rai truh čar Thái lĕ. Jing ñu dua čô lĕ ñu pơ̆t glaĭ pơ čar Việt Nam tih anai. Ră anai kâo ƀu thâo ôh hiư̆m pă tơlơi hơdip kơ ñu. Samơ̆ lăm kơ tơngan ƀing kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam anŭn lĕ, tơdah lĕ ta tŭ hơdip anŭn lĕ, sĭt nik mơ̆n ƀu hmâo tơlơi rơnŭk rơnua ôh, tui kâo mĭn. Yua kơ lĕ tui ta ƀuh wơ̆t hăng abih bang ƀing tơ yŏng met wa ta tơl ñu đuaĭ nao truh pơ čar Mi. Tơl ñu đang truh pơ čar Finland wơ̆t hăng Canada. Yua kơ lĕ yua kơ kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam ñu ƀu lui tơlơi tŭ juă brưh mưč leh mă lŏn tơnah, leh čoh rơga ta. Ñu ƀu lui ôh tơlơi anŭn, ñu ngă tŭ juă ană ƀôn sang. Leh anŭn pơdjai mơ̆ng glai, pơdjai mơ̆ng klô, leh anŭn ngă lŏm ta sat ƀai. Yua tui anŭn yơh ta đuaĭ mơ̆ng čar Việt Nam, ƀu djơ̆ ta lĕ anŭn ta hil kơ ƀing ñu ôh. Yua dah anŭn ta kiăng hmâo tơlơi hơdip ta, ană mơnuih kơ ƀing ta. Tơlơi ta pơnao rai. Wơ̆t hăng pơpă anih anŏ ta nao lĕ kơ ta pô. Ƀu djơ̆ ta hil kơ ñu, tơdah ta hil kơ ñu mơ̆ng đưm đă ră hlâo tih anŭn. Ta hăng ƀing ñu anŭn, ta lĕ anŭn, ta ƀu brơi ñu dŏ hơdip lŏn ta ră. Samơ̆ mơ̆ng anai anŭn lĕ, yua dah anŭn ta anŭn jing pô lŏn, ih ƀuh lĕ hă? Ƀuh lĕ. Jing pô lŏn. Yua mă ñu anŭn lĕ, ñu lĕ mơ̆ng Bắc tih anŭn lĕ, ñu nao pơ ta anŭn lĕ, tơlơi hơdip ta anŭn lĕ, ñu pơpŭ kơ ƀing ta, tơdah ñu dŏ hơdip lŏn ta. Samơ̆ ñu nao pơ ta anŭn lĕ, ñu hơr ñu ngă lŏm ta mơneč kơ ñu. Ñu nao blung ñu plư kơ ƀing ta, ñu iâu ta yŏng, iâu ta adơi, leh iâu ta met ta wa. Samơ̆ tơl đưm đă ñu mă lŏn tơnah ta anŭn ñu iâu ta anŭn ong ha yơh. Leh anŭn ñu hơr pơdjai ta, taih ta, taih ta. Hơr ngă ta tui anai ngă tui tih anŭn tŭ juă ngă sat ta. Tui anŭn mơ̆n tui ih lĕ mơ̆n, kơ sa apong anŭn jing ñu mơ̆ng anŭn tui kâo ƀuh anŭn. Tơlơi đaŏ anŭn kơ hmâo tơlơi rơnŭk rơnua ai. Leh lŏn tơnah ta đang anŭn ƀing kơnuk kơna ñu dŏ mă anŭn nao lĕ. Brư̆ kơ hai brư̆, tui ñu. Tui kâo ƀuh anŭn. Samơ̆ ră anai ƀing gŏp ta ăt lĕ thâo brơi kâo ăt tŭ mơ̆n dŏ ngă kơtang. Tui anŭn. Tui anŭn, tơlơi anŭn. Kar hăng tơlơi ră ruai, tơlơi kơ ană ta. Jing anŭn djŏp anih yơh kơnơ̆ng anŭn. Anih anŭn kar yua tơlơi anŭn kơ yua ta kar kơ anŭn kơ sa ala. Kar anŭn hloh kơ kar anŭn. Ih rai anŭn. Ƀu djơ̆ lĕ mơ̆ng sa arăng mơ̆ng tơlơi anŭn djŏp sa djŏp tỉnh djŏp kĕt anŭn. Pă grê ta dŏ ñu nao čer. Pă lŏn grê ta lu ñu nao. Ñu dŏ ñu nao ñă ñu nao tơlơi anŭn ngă sat ñu ta. Djơ̆ lĕ ñu nao kơ nao anŭn ta, nao pơpŭ kơ ta, nao đầu tư kơ ta, nao xây dựng kơ ta, tăng nao krê pĕ čar ôh ñu, tơlơi ñu nao plơi hơkăm tăng ta, brư̆ ta, djai ri brư̆ ta, ngă tơlơi ñu brư̆ ta, kơ nao ta tui kơ sang anŏ ta, dŏ hăng yŏng kơ ta, nao kơ đaŏ ta anŭn. Tăng ta ƀu hmâo rao lĕ, tăng ta ƀu hmâo hăng ngă tui anŭn. Djơ̆ yơh. Mơ̆ tui mơ̆n, tăng ta ră dih anŭn, tui ta, mơ̆ng Việt Nam ta, mơ̆ng Tây Nguyên ta anŭn, hăng anŭn, tui ta anŭn, tui ta anŭn. Tui mơ̆n hăng hơdip, hăng hơdip, hăng mơ̆ tui ta, anŭn, tui ta. Tơlơi hơdip mơ̆ng čar, lăm čar tơpơngô kơ ƀing ta sa hrơi tơdơi. Tui kâo ƀuh lĕ, tơdah ƀing ñu tui gưt ƀing cộng sản. Samơ̆ sa hrơi tơlơi hơdip kơ ƀing phung djuai ania ană Đêga kơ ƀing ta lĕ či rơngiă abih lĕ. Wơ̆t hăng lŏn tơnah, wơ̆t hăng čoh rơga kơ ƀing ta, lŏn ia kơ ƀing ta ñu mă abih. Samơ̆ sa hrơi ñu pơdjai kơ ƀing ta ană plơi kơnuk kơna. Tơdah ƀing ană čơđai plơi ta kĕ phi đĭ hơtai. Leh anŭn thâo hluh, kơ ană ƀôn sang ta rai mơ̆ng pă. Leh ƀing kơnuk kơna Yuan cộng sản ñu rai mơ̆ng pă. Samơ̆ tui anŭn mơ̆n sa hrơi kơ ƀing ñu lĕ, ƀing ñu či hmâo tơlơi hơdip. Tui anŭn mơ̆n, tơdah lĕ ƀing ñu lĕ či run kĕ phi đĭ hơtai, tui kơdŏng đĭ, leh anŭn yua kơ bruă ană ƀôn sang, leh tŭ tơlơi djai hơdip, lĕ ta či hmâo tơlơi hơdip, ană tơčô ta kơnơ̆ng gê. Tơdah lĕ anŭn ƀing ană ƀôn sang ta anŭn huĭ kơ tơlơi djai leh huĭ kơ tơlơi tơnap tap, samơ̆ sa hrơi tơdơi lĕ ƀing ană ƀôn sang ta či răm rai hmâo lăm kơ tơngan kơnuk kơna cộng sản Việt Nam. Tui kâo ƀuh tui anŭn. Mơ̆ng čar Việt Nam, mơ̆ng čar lu, lu tơlơi anŭn, ƀu đai mơ̆ anŭn, yua kơ tơlơi anŭn kơ ngăn ôh. Mă bruă ta, ta anai ta wơ̆t hăng tơlơi. Tơdah đa ñu brơi ñu ngă čăt ta. Tha yua ta, jing ñu ngă čăt. Yua anŭn lĕ. Tui anŭn lĕ, yua dah anŭn mơ̆ng kơ ƀing ta anai, ƀing ta ƀĕ klăm hĭ. Ƀing ñu hơ̆k mơak kơ ƀing ta mơ̆ng anai, tui ră ruai. Leh wơ̆t kâo, wơ̆t ƀing ta anai ta tŭ čang hmang, ih dai pha pơkra, mơ̆ jik hiư̆m pă. Ta kiăng kir pih pran jua kơ ƀing ta. Tui anŭn anai, nao hiam hŏ? Nao hiam. Kiăng kir ta kŏp kơ ƀing ta.